Tsühi ino thürü pü po sü uko küza do ho. I tsühi po do küzo küta sa Mace rü. Thüma u do ve küdi pü sü pü sü no küpo sü do ze. Mace zi küdi thüma u do ve shü küdi pü hi no u na u nyi küzü lhüyo. U nyi mükre no küzü lhüyo küdi thi. Ta sojo pü nha u na mhachi sü thoi ta, mu sü sü zü no mhachi wi phe la mo ta no u na sü u tü vo ta. Thüma ko vo no u na thümo sü sü u hü ba. Sü tüce hi sü no u krüne tüce thüpre ko thie no thüma ko sü zie tio küdi chi. Vele Mace no puce cho u nyi mükre lhü küdi sü. Thüpre süko sü chipü sü no thüma po ti küdo ti ta. Süsa Mace no u na hü küva ko ce po küdi. I no rüvü rü no a na pre phu vo vo do mo. Noko i la vo kümo the a na pü sü no khri hi de. Ce no phu ko ce po sü. No pu u na pre sü phu do no ta pra ta. Pu thüdo rhe rhe va no. Künu, hi zi do ve do tho zi eno rhe küdi chi. Tüshikhwi küna tüsü no kra hepü rü eno khasü kra hepü lü sü. Eno ura hepü u müka sü müka va. Süva no u tüshikhwi sü pü no rüvü rü sü no vo rüna pü ngoi. Rüna sülüsü pu cek küne tho so pü shile phu vo no sülüsü lü küdi thi. Pu pü mhanyo ko pu lakho pura hepü ko sü khapü sü no sülüsü müzü. A mhanyo hi khapü sü no nece ta ci lü ma no do ho. I la vo kümo the, zie no noko a mhanyo hi khü münu zo de, zi sü. U nyepo ko sü o, sü zie no ko kükü kho küdi thi. Sü tüce, pu tüshikhwi küna tü pü sü no kra hepü lü bo vü küta sü, sü cenye po no kha künü sü küdi tüce, u khüsü u shi di kre zo ta, rünyi ve zo ta. Sü tüce la, uko khasane ko no ko hibi di, küdo pü, mü hi vü za di kro ba kha to mese. Di tüce, u tüshikhwi bü sü sü lhepe nyi sa bü zo di she. No küta sa, u tüshikhwi u müka sü sü kür zü küsü tüce, u shikhwi nyi sü no, pür di ta. Süsa chü zo di vide ta. Mace no künu sala vo küdi chi sü tüce. A mhanyo ko pü do la vo sü le ta do no, zi küsü tüce. Vo no u shikhwi sü pe küdi tüce. U hepü lü u shikhwi sü ba mo de. Süsa sü, po nyi mo ve le noko, tha, a cene gu mütü, khasü kürü küngu kümüta bü bü. A cene a gu mütü hilü hi bao di noko, hi hi müdi ve, ce no pu pota. Süsa sü di bi te ta, ce no, nyepo ko shi sü, me prü vo kümüre, süsa sü, ha ko po di bi te ta, ce no, nyepo ko sa sü si ta, tüce Mace no. Neko mhao sü ko kene ke di rü sü shi vo, shu tso di za mo, ele shi shi. Neko tho no, neko phi kümüzhe tho lü no, neko metho tho do, küwi küpüwi di hi, hiko dolü hi upho küvetho khapüsü no, a püh de se, ce no, pu metho küwi, upho küvetho süsü, hu de che, süsü hu ano, Zopü no, u na mo, küsamo, u hü küva, u celü sü sala vo küdi tüce. Thüma ko sü, krapü a, hi no sü zi di she. Sü tüce Mace no po küdi. Thüma hi, küsa kri moli, thüpre kri dao he, ce no, Mace no se po she. Uko, thüzhi hilü hi sekü, tsü do hi, münu shü moli za ye, noko, tsü do hi, münu mo sü do ye, noko se de ye. Mie no, so tüpre, moi se o kümo, ngo o kümo thüma mha sü di ye. Mhanyo zürzü kümo pü shi sü kha kohora kütü müzü ve. U vo mhanyo sü sü pü ye. Sa tsü don cameraman CCTV mha pü di kroi do. Sü tüce vo u pe va no. No mha sü pü de, no rügo de ye. Sa sü kha sü u da da. Mbele pa di no. Ye, mha sü pü di zürzü kümo pü shi sü pung khi de no sü pung u da da ve di ye. Sü pü di ba ve di ye. Thüdo thülha ji küdi. Mha zürzü kümo tüsü khine küna zü hepü lü bovu dau me thokho dau lu de di ye. Sibi do le na mha hi ko hi uko tsün do. Thüdo thülha kükre di, tü ti küdo do kükre di kre do na uko hi se mo sü di, u che mo sü di ba ho ye. Noko, ko pui, te ko sü ko müza ho, mu ne. Hihi subscribe thi müzü no, zi update thi küsüko, küse shi be ho, mütü ko müza ho. Noko müza ho.